Shinashalla tukuy taytakuna, mamakuna, kunan kay punlla pakarishkashun, miércoles punlla, miércoles 7 de agosto 2024 watapi, ñukanchik hatun tayta mashi Jaimitowan tuparishkani. Mashkay, mashkay shamuni, mashi Jaimito, Chimborazo llaktamanta kay Otavalopi, pi mana willashun nirka, kikin ña hatunyashkanki, ña wiñarishkanki, kay imash hatun wasirukuwan kashkanki, kunan ashka kullkikunata wakichikunki tukuykunapak, kikinkunapak yupaychani, y shinallatik tukuy rikukkunapash, mashi Jaimito, pagui kikin chaskishkamanta. Mashi Pedrito, alli shamushka kapay, Chimborazomantapacha shamun kay Imbabura markaman, ñukanchikpa kay Otavalo kitiman, Ilumán kitilliman, Ilumán Bajo llaktakupi kanakunchik. Chaypi kanakupanchik, mana chinkarinallachu kan mashikukuna, tapuy tapuyka shamunalla kan, nachu? Jaime Díazta tapupaychik, kay institución kichwata tapupaychik, kaypi kanakupanchik, y shuk llaktamanta shamukpika, kushilla chaskipashunchik mashikukuna, mana cuentata charikpipash, kaykupi shuk churakunakuta, tomatodo, y shuk kaykupi kunuk yakukuta upyankapapash, chaykukunata charichishpami kachapashun mashikukuna, alli shamushkami kapankichik, ñukanchik tunkarin créditos, ahorros, kay inversión nishkakukunatapash paktachishpa katinakupanchik kay Ilumán Bajo llaktakupi. Pedrito, yupaychani shamushkamanta. Pagui mashi Jaimito, kikin kay sumak wiñachita wiñachishkamanta, kay kikinpa kullki wakichina, kullkita karana ñukanchik mashikunaman. Shina kakpika tukuy taytakuna, mamakuna, karu llaktapi kawsakkuna, kay Ecuador mamapachapi kawsakkuna, shinallatik shuktik karu llaktapi kawsakkuna, Estados Unidos, España, Alemania, Franciapi kawsakkuna, mashi Jaimito, kikin paykunatapish ayudanki, nachu, kay sumak kullkita karaywan y kullkita wakichinkapak paykunapak? Tawka clientekunatami charipanchik, ashtawankarin ñukanchikka mindalaes nipanchik paykunataka, nachu? Kichwa mashikunaka tukuy mamallaktatami purinakupan. Wakinkunaka Colombiaman, Chilemanta mashikukuna tawka charipanchik, Méxicomanta mashikukuna, Españapipash tawka clienteta charipanchik, paykuna kullkikuta kaykupi wakaychin. Wakinpimanka kullkikutapish mañachipanchik, y chayka chaypachata kanchik, nachu, mashikuna, chaymanta paykunawan makipurarishpa llamkashpa katipanchik, mashi. Mashna watapi ñaka kikin kay kullki wakichina karanata rurarkanki? Ari, ñukanchikka ashtawanmi kay yuyaykutaka 2018pimi ña wakaychirkanchik, kallarichirkanchik, nachu, llukashpa kallarirkanchik, wawalayaku, nachu? Ña chaypa kipami nishkanchik, hala ñamari hatunyanakunchik. Kunanka ña tukuyllamanmi ashtawankarin beneficios financieroskunata kunkapa, ama chayshuk bancokunashna kankapa, nachu, ama kay hatun cooperativakunashna kankapa, uchilla kashpapash hatunpi yanapanchik. Chay yuyaywanmi wacharipashkanchik, chaymantami Institución Financiera Kichwa, valoramos tu tiempo, ñapash kullkikuta kunchik. Alli mashiku kakpika ña media horaswan kullkiwan tikrakun. Ña. Ña kutin nali kakpika preferible na ninchik ñapash. Imalla pankastatik que ñuka kayman kikinwan churana kani, imalla pankatatik rikuchina kani? Copia cédulakuta ministinchik, shuk servicio básico, kikinka soltero kanki, warmipataka na ministinchik, ña chaykuwan shuk revisión burópi rurapanchik. Kullkiwan ña kunanshina tikrakunki kullkikuwan. Ari, kunan ñuka chunka waranka chawpita ña ñuka apashpa rikrini kay Kichwa Financiera Otavalo llaktamanta, mashi Jaimito. Ari, Ilumán Bajo llaktakupimi kanakupanchik, shina kashpaka mashiku, yupaychani tukuyllakukuna, alli shamushkami kapankichik mashikukuna, kushi kushimi chaskipanchik. Wakinpimanka ñukapacha chaskini, wakinpimanka ñukanchikpa secretaria mashiku, ñuka warmikupash chaskipan. Kaypika ña kimsantimi kushilla chaskikuta charipanchik. Ari, ari, shinami kan tukuy taytakuna, mamakuna. Kaymi kan ñukanchik Anki uyarina rikuna, Prensa Coplamin Radio TV, shinallatik ñukanchik mashipak financiera kichwa, nachu? Kay Otavalo llaktapi, Ilumán llaktapimi mana ashka ashka karuchu. Kay uchillita takikunawan wichiman shamushpaka casi shuk 10 minuto. 10 minuto, nachu? Chunkakuwan ña kayman chaymi tuchipankichik Otavalomanta. Buska kaytapachami yallikun wakinpiman, nachu? Otavalomanta Ilumán nikpika kay esquinakupipacha sakinalla kan. Ya. Antawa tiyashkami, shinaka. Shinami kan. Gracias, mis queridos amigos, compañeros ecuatorianos en el mundo. Bueno, hoy tenemos una gratitud, una grandeza de gran cariño, de gran corazón, nuestro querido compañero, amigo, mashi Jaimito Díaz, y gracias por recibirme. Bueno, hemos encontrado desde provincia de Chimborazo con nuestro mashi de Otavalo. ¿Cómo se siente? Gracias, felicitaciones en primer lugar de haber usted creado, de haber usted pensado de hacer una financiera, una institución de kichwa, que sí, nosotros también podemos. Pay, Pedrito Yuquilema, gracias por venir desde tan lejos, desde Chimborazo, venir a visitar acá a Imbabura, justamente a la parroquia San Juan de Ilumán. Estamos en Ilumán Bajo. Este proyecto nace con la finalidad de dar servicios financieros y sobre todo apoyo a la sociedad en general. Y con un proyecto personal también, en la cual necesitamos dejar herencias, ¿no es cierto?, para las nuevas generaciones. Con esa finalidad iniciamos y de seguro estamos cumpliendo paso a pasito. Por eso nuestro eslogan es: Institución Financiera Kichwa, valoramos tu tiempo. Damos créditos inmediatos, no ponemos ni peros. Si es que es una buena persona, tiene un buen puntaje en su buró de crédito, prácticamente tiene acceso para todos los servicios financieros. Así es que de esa manera trabajamos, Pedrito. Gracias por visitarnos. Siempre serán bienvenidos todas las personas. Conocidos, desconocidos vienen por acá, nos conocemos, nos hacemos amigos y de seguro ellos saldrán satisfechos también con los servicios que brindamos. Qué bueno, mi querido, estimados amigos, compañeros, si ustedes necesitan crédito, inversión, ahorro, o no sé, para compra de terreno, casas, todo eso, sería lo más genial que vengan a visitar esta Institución Financiera Kichwa de Otavalo, de nuestro amigo, compañero mashi Jaimito Díaz. Así que agradeciendo también a todos ellos, bueno, para nuestros amigos que están en otros países, nuestros hermanos que están migrantes también, usted me estaba contando, posiblemente muy pronto van a estar en Estados Unidos este sucursal. La idea futura es ampliar, ¿no es cierto? Ampliar. Ampliar. Al momento que nuestros clientes ya tengan una cuentita de ahorros aquí, prácticamente eso le mencionaba, no somos como el Banco de Pichincha, pero en pequeño. Manejamos aplicaciones, pueden hacer transferencias locales, netamente, si en caso por haber circunstancia necesita una transferencia a otro banco que es diferente, nosotros también le ayudamos en ese sentido. Bueno. Así es que para todo hay posibilidad, solo es cuestión de conversar. Conversar. Así que le damos este mensaje, también esta comunicación comunitaria, siempre con mashi Jaimito hemos estado trabajando y cómo no agradecer también, pues, por esa gran gratitud que recibieron la familia Financiera Kichwa del Ecuador, de aquí de Otavalo. Muchas gracias, mi querido, estimado mashi Jaimito Díaz, y esto vamos a continuar. Yupaychani, claro que sí, esto sigue para largo, mashikus. Aparte de dar los servicios financieros, también tenemos los servicios que no son no financieros. Toca pagar de la luz, pagar de la agüita, pagar impuestos, del internet, cualquier plan. Aquí le ayudamos directamente, mashikus. Venga nomás, esta es su casa, mashikus. Somos Institución Financiera Kichwa. Alli shamushka tukuykuna.